Калтырашкан јаҥар ай. Калтырашкан јаҥар ай кышкы соогын тажынды, тайгаларда кийиктий кызырай соок тыҥыды. Чанактарла јыҥылаарга кичӱлерге де не болзын, саҥырыжып учарга, тостандырып јакшызын. Кыймылдашкан јаактарга кыштыҥ соогы неме де, сӧркӧйлишкен кичӱлерге сарык јаактар кӧӧркийле. Ойношколо јанарыс, тарсылдадып тиштерис, келер килдик сакырыс, тӱштеристе јыҥылаарыс.